Ubuwa. Perempuan ini. Perempuan. Laki-laki. U Hawa, u Adam. Kalau masa dulu, ini u Hawa. Yang ini nenek moyang. Ini laki-laki. Adam. Kalau Adamu, Nabi Ali. Ti Ali. Wagal. Ini wagal ti. Wagal Ali lolunggo di hulu. Memang mulayi tiya mosojarah. Donggolo masa dulu, wawu otiya o sojarah donggolo masa dulu. Ohulu, dipolu matuwangiyo, dipolu hui, dipolu ulah, dipolu poliyama, dipolu hulalo. Kalau masa dulu, ko u Hawa u Adamu. Pata'o, putitiyo ngohululo, ngohululo. Duniya dipolu mata'o. Debolo lomamota woli mede bolo hulade bongo woluwo matoliyo lo bongo boyito. Mato lo bongo. U ma poluwala mayi lo tumula. Lobuta'a'i lonto ti bebe. Ti bebe lobuta'a'i lonto, jatuh turusi, karena mo dila u mohiya melo atau latine. Bebe muncul dari belahan tunas. Belahan tunas. Ya. Belahan tunas kelapa. Apa di sini? Di sini. Oh, iya. Balasan dua kalau, Pak? Balasan. Ulangi to. Debolo mayi to matoliyo boyito, mato lo bongo boyito, lobuta'a teto ti bebe. Karena poliyama botu teto. Tangguliyo hihiloka. Hihiloka. To teto, tiyo melo buta teto. Lo'onto polantunga tuwawu ti Hawa, tiba-tibawa tiyo, ti Adam tila-tilayo. To masa dulu yito timula tilayo, timula tibawa. Tilokaluwari mayi teto tita? Lo'onto ti bebe. Yo, kata? Kata lo'onto oli Hawa polantungo, wonu delo ti heita. Heita li Hawa. Jama'ati Hawa. Debolo mabilehe li Hawa. Ti Hawa. Hulo-hulo'a to To heita. Uta'eya. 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 Ya, heita. Uta'eya. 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 Heita. Wonu ti heita. Wonu de olanto botiya to bulotu. Sudah. Pata'o tiluludiyo li Hawa. Bilehe li mota bo ta la'i. Boti bebe. Pata'o tiyo hemohile du'a ti bebe boyito lolalangi hemohile du'a debo ta mamahudiyo ti Hawa woli Adam. Hemohile du'a. U debo mamahudiyo ti Hawa woli Adamu. Hemohile du'a ti debo mahudiyo, mahudu, mahudu yito debo odelo boti mongowutata mongowutati mona'o mayi de latiya. Silaturahmi. Bertemu. Bertemu. Pata'o tiyo debolo ma mola oluwolu ilodunggaliyo ta buwa ngota, tihu-tihulo to hungo awuhu, huta-huta'a to Qur'ani, huntu-huntu oliyo Qur'ani, ipi-ipitaliyo Qur'ani, to'o-to'ole oliyo Qur'ani. Mola ilodunggaliyo li bebe. Hahayam titi. Karena mosojara ilimi, ilimi. To hungo lo, hulo-hulo'a to? Hulo-hulo, tihu-tihulo to hungo deheto. Tihu-tihulo to hungo deheto.